ཡ་ག་ས་ཚོགས་པའི་ནང་ཐུགས་ཁ་ན་མ་མཛད་མཁན་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། ཨི་ཁ་ཐོག་ག་ཨ་ཇོ་ལེ་ཞིག་གིས་དྲི་བ་ན་ཁ་ཅིག་སལ་ཏེ་ཡོད་ཅེས་རག། དེ་བའི་ནང་ནས་ཉེ་རང་ངི་དག་ས་གནས་མ་བུ་པའི་སྡེ་པས་གང་ཟག་རང་རྐྱ་ཐུབ་པའི་རྫས་ཡོད་ཀྱི་བདག་ ཡོད་མཁན་ཁས་ལེན་ཅོ་འ་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་གསལ་པོ་ཅོས་གསུང་བ་མཛད་དེ་རག། གསུངས་པ་ས་ནས་དེའི་སྐོར་ལ་སྤྱི་ཡོངས་ནས་རྒན་ལེ་འོ་ནི་ཉེ་རང་ལན་སལ་ཚར་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ད་ངས་ཨིན་ན་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཡང་སྤེ་ར་ཁ་ཅིག་ཞུ་ན་ལེ། ག་ཟུག་ང་དང་སྤྱི་ཡོངས་ནས་ཕྱི་པ་དང་ནང་པའི་ཁྱད་འཕེལ་ཙ་ན། དག་ས་ཕྱག་དཔེ་འགྲེལ་པ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་གསུང་ཚུལ་སྣ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ཡོང་ནོག། གཅིག་གཅིག་ཁེ་ཏེ་ང་དང་དག་ས་སྙིང་རྗེ་ཡོད་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་ནོག། སྙིང་རྗེ་མེད་ན་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ར་ནོག་གཅིག། ནས་ཡང་དོན་དག་གཅིག་གཅིག་ཡིན་ན་ལྟ་བ་བཀའ་རྟགས་ཀྱི་ཕྱག་རྒྱ་བཞི་ང་དང་ཁས་ལེན་ཅོ་ཡོད་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་ནོག། དེའུ་ཁས་ལེན་ཅོ་ཡོད་མེད་ན་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་ནོག། ཡ་དེ་ན་གཙོ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་གཅིག་གཅིག་གིས་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་ཡོད་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་ནོག། བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་མེད་ན་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་མཁན་ཡོང་ནོག། ཡང་གཅིག་གཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱབས་འགྲོ་རྒྱུད་ལ་ཡོད་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་ནོག། སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་མེད་ན་ཕྱི་རོལ་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་ནོག། གསུངས་པ་སང་ན་ཨི་བའི་ནང་ང་དང་ཕྱི་ནང་ཁྱད་འཕེལ་ཚུལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ད་དེ་བའི་ནང་ནས་ཡང་ཚང་མའི་སང་ཁྱད་འཕེལ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་པོ་ཁ་ཟུག་ང་དང་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཡོད་མེད་དེ་ནོག། དེ་ནས་དེ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཅེས་པའང་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱབས་ཡུལ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གསུངས་ཏེ་ཀའོ། སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་ལམ་སྟོན་པ་པོ། ཆོས་དཀོན་མཆོག་ ལམ་དངོས། དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་དེ་ང་དང་ལམ་ཁྲིད་མཁན་ནི་ཡ་ཏོ་ཙོགས་པོ། འོ་ད་དེ་ཚང་ཀ་ང་དང་སྐྱབས་སུ་བཅོལ་དགོས་ཤེས་སི་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ནང་རགས་ཏེ་སྐྱབས་བཅོལ་ལེད་ན་དེ་བོ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ངོ་མ་བོ་གྱུར་ཏེ་ནོག། སུ་ཞིག་ང་དང་ཨི་སྐྱབས་ཡུལ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་མེད་ན་དེ་བོ་ཕྱི་རོལ་པ་ཡང་ན་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཁྱད་ངོ་མ་བོ་དེ་བོའི་ཁ་ནས་འཕེལ་ནོག། གསུངས་པ་སང་ནི་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོའི་དམ་ཆོས་དགོངས་པ་གཅིག་པའི་ནང་ང་ཕྱི་ནང་ཁྱད་པར་སྐྱབས་འགྲོས་འབྱེད་པ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལེ། ད་ཨི་བའི་ནང་ང་ད་འདོད་ཚུལ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ནོག། ཁ་ཟུག་ད་རེས་སྔན་ལ་ཞུ་བ་ཙོགས་སྙིང་རྗེ་ཡོད་མེད་དེ་ཁ་ནས་ཁྱད་པོ་འཕེལ་ཐུབ་བ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་སྐྱོབ་པ་རིན་པོ་ཆེ་གསུངས་ནོག། ཁ་ཟུག་བ་ཞུ་ན་དེ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ཁ་ཟུག་ང་དང་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ལ་ཡང་སྙིང་རྗེ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་ཡོད་ཅེས་པའང་ཁ་ཟུག་གི་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་ལོ་རྒྱུས་ནི་ནང་ནས་ཀའོ་མ་གོ་མ་དེ་ནི་རི་བོ་གངས་ཅན་ལ་མཇལ་ལ་ཆ་མཁན་ནི་མི་ 10། དེ་ནི་ཁོང་མི་ 10 ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས་མི་དགུ་ཚང་མ་མང་སྟེ་ང་དང་ཁ་བ་ཆེན་མོ་བབས་ཏེ་དེ་བའི་ཁ་གྲང་མོ་བཟོད་མ་ཐུབ་པ་ གྲོངས་ཀྱག། དེ་ནི་དེ་ནང་ནས་མི་གཅིག་ལུས་ཀྱག། ད་དེ་མི་གཅིག་ལུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་དེ་ནི་ཁ་ཟུག་གི་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་ནི་སྤྲུལ་ཏེ་ཡིན་མཁན་ནི་དེ་ནི་ཁ་ཟུག་ང་དང་ཁྱི་མ་རྒད་པོ་ཞིག། དེ་ནི་དེ་ཁྱི་རྒད་པོ་ལ་གོས་ལག་དྲོན་མོ་གོན་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཞིག། དེ་ནི་དེ་གོས་ལག་པོ་གོན་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་དེ་ནི་ཀའོ་ང་དང་མི་གཅིག་ལུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ཟེར་ཀྱག། ཀའོ་ད་ཁྱེད་རང་ཨ་རེ་ཁྱི་གོས་ལག་དྲོན་མོ་གོན་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ། ཁྱེད་རང་གོས་ལག་པོ་གོན་ཏེ་ན་ཨ་ཁྱི་བོ་ཕུལ་ཏེ་ཡ་རིལ་ཏེ་ཁྱི་གོན་མཁན་ནི་གོས་ལག་པོ་ཁྱེད་རང་གོན་མ་ཐུབ་ན་དེ་ནི་ཁྱོད་རང་ཡང་ཤི་ཅེས་སི་ད་མ་འཇིགས་སྣང་ཆེན་མོ་ན་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ར་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནི་དེ་ང་དང་མུ་སྟེགས་པའི་འོ་ད་ཤི་བ་ནི་ལྷ་ཡི་ཁྱི་དེ་ཤི་བ་ནི་དེ་ལྟར་མ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཀྱག། ད་དོན་དག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཙོགས་ཤིག་ད་ཤི་ནའང་འགྲིག་ཅེས་རག་པ་ཡིན་ནའང་ཁྱི་བོ་ཤི་ན་འགྲིག་ཅེས་མེད་ནོག། གསུངས་པ་སང་དེ་ཙོགས་ཀྱི་ཀ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ཙོགས་སི་གནམ་ལ་གྲང་མོའི་གྲང་ངར་ནང་ང་དང་དཀའ་ངལ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཁན་བོ་སུ་ཞིག་ལའང་དགོས་དོན་མེད་དེ་ནོག། སྡུག་བསྔལ་བོ་སུ་ཞིག་ནའང་དགོས་དོན་མེད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ཨི་ཙོགས་སི་སྡུག་བསྔལ་ནེ་ཐར་ཅེས་ཅན་ནི་བསམ་བློ་བོ་སུ་ཚང་མ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་མུ་སྟེགས་པའི་སེམས་སི་ནང་ཡང་བསམ་བློ་འཁོར་པ་སང་དེ་ནེ་ཁོ་ཁེ་ཏེ་བདེན་པའི་རང་མུ་སྟེགས་པ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་སྙིང་རྗེ་འདུག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། འོ་དེ་ཨིན་ཁན་བོའི་བཞག་སྟེ་དེ་ང་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད་མེད་དེ་ཁ་ནེ་ཁྱད་ཕེ་ཉན་ཅེས་མེན་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཁན་ཅིག་དེ་བོ་ཨིན་ནོག། ད་གཉིས་པ་ནི་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཨིན། ད་དག་ས་ལྟ་བ་ཀ་དག་གི་ཕྱག་རྒྱ་བཞིའི་ཁ་ནེ་ཁྱད་ཕེ་ཉན་ཅེས་མེན་ནོག་ཟེར་ཁན་བོ་ལ་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ང་དང་དག་ས་ཉན་ཐོས་ནང་ནེ་ཉན་ཐོས་ན་མ་བུ་པའི་སྡེ་པ་ཟེར་ཁན་བོའི་དེ་ནེ་ལྟ་བ་ཀ་དག་ཕྱག་རྒྱ་བཞིའི་ནང་ནེ་ ཆོས་རྣམས་ཐམས་ཅད་སྟོང་ཞིང་བདག་མེད་པ་ཟེར་ཁན་ནི་བདག་མེད་དེ་དེ་ནེ་ཁས་ལེན་པོ་ཅོ་འ་མ་ནོག། ཅིའ་ཞུ་ན་ཁོང་ནི་བདག་གི་ཡོད་ཁན་ནི་ཁས་ལེན་ཅོ་འ་ནོག། དེ་ནེ་དེ་ཙོགས་སི་བདག་པོའང་ཁེ་ཏེ་ན་གང་ཟག་རང་རྐྱ་ཐུབ་པའི་རྫས་ཡོད་ཀྱི་བདག་ཟེར་ཁན་བོ་དེ་ནེ་ཡོད་ཁན་ནི་ཚུལ་ལ་ཁས་ལེན་ཅོ་འ་ནོག་གསུངས་པ་སང་། དེ་ཉན་ཐོས་ན་མ་བུ་པའི་སྡེ་པ་ཟེར་ཁན་བོ་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་ནོག། ཨིན་པ་མ་ཚད་པའི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སི་ནང་ནེ་ཡང་ཉན་ཐོས་སྡེ་པ་ཉན་ཐོས་སྡེ་པའི་ནང་ནེ་ཡང་འགྲིག་ཙམ་ན་ཚ་མཐོན་པོ་ཨིན་ཁན་ནི་གྲངས་ཤིག་ཨིན་པ་སང་། དེ་ནེ་དེ་བོ་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་མེན་ནོག་ཟེར་ན་བདེན་པ་རང་འགྲིག་ཅེས་མེན་ནོག། དེ་ཟུག་ཨིན་ཁན་བོའི་བཞག་སྟེ་ད་ང་དང་ལྟ་བ་ཀ་དག་གི་ཕྱག་རྒྱ་བཞིའི་ཁས་ལེན་མ་ཅོ་ན། དེ་ནི་ཀ་ཟུག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཀ་ཟུག་ང་དང་མ་ཨིན་ཁན་ཅིག་གྱུར་ཅེས་མི་རུག་གསུངས་པ་སང་། ལྟ་བ་ཀ་དག་བཞིའི་ཕྱག་རྒྱ་ཁས་ལེན་མ་ཅོ་ན་ཡང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་ཁན་འདུག། འོ་ད་དེ་ཟུག་ཨིན་ཁན་བོའི་བཞག་སྟེ་ལྟ་བ་ཀ་དག་ཕྱག་རྒྱ་བཞིའི་ཁ་ནེ་ཡང་ཁྱད་ཕེ་ཐུབ་ཅེས་མི་རུག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། འོ་དེ་ཟུག་ཨིན་ཁན་བོའི་བཞག་སྟེ་དོན་དག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ཨིན་མིན་ནི་ཁྱད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གཙོ་བོ་སྙིང་རྗེ་ཡོད་མེད་དེ་ཁ་ནེ་ཁྱད་ཕེ་ཉན་ཅེས་མེད་པ། བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་ཀྱི་ཁ་ནེ་ཁྱད་ཕེ་ཉན་ཅེས་མེད་པ། དེ་མ་ཚད་པའི་ལྟ་བ་ཀ་དག་ཕྱག་རྒྱ་བཞིའི་ཁས་ལེན་ཅོ་ཁན་ཅིག་པོའི་ཁ་ནེ་ཡང་ཁྱད་ཕེ་ཉན་ཅེས་མེད་པ་སང་། འོ་ད་ཁྱད་ཕེ་གོས་ཤེས་ཅན་ངོ་མ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན། ད་ང་དང་ནི་སྐྱབས་ཡུལ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་མ་ཆ་དེ་ན་ཅིག་པོའི་ཁ་ནེ་ཁྱད་ཕེ་གོས་ས་ནོག། མ་ནེ་གཞན་ཕེ་ཉན་ཅེས་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ནོག། འོ་དེ་གསུངས་པ་སང་ངའི་ཁ་ནེ་དོན་དག་གཙོ་བོ་ཅི་ཞུ་ཅེས་ཞུ་ན་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཁས་ལེན་ཡོད་མེད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་མིན་ཟེར་ཁན་བོའང་གཙོ་བོ་ཁྱད་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་མ་འགྲོ་ཁ་ནེ་ཁྱད་པར་ཕེ་གོས་ཤེས་ཅན་ཨིན་ནོག། མ་ནེ་གཞན་ང་དང་ལྟ་བ་ཀ་དག་ཕྱག་རྒྱ་བཞིའི་ཁས་ལེན་ཅོས་ན་དེ་ནེ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་ཁན་དང་དེ་བོ་ཁས་ལེན་མ་ཅོས་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་མ་ཨིན་ཁན་ཅིག་ཡང་གྱུར་ར་མ་ནོག། ཀ་བོ་ཉན་ཐོས་ན་མ་བུ་པའི་སྡེ་པ་ཟེར་ཁན་བོའི་སྟོང་ཞིང་བདག་མེད་པ་ཟེར་ཁན་ནི་བདག་མེད་དེ་དོན་དག་དེ་བོའི་ནང་ནེ་ཡང་ང་དང་གང་ཟག་རྫས་ཡོད་ཀྱི་བདག་མེད་ཁན་ནི་གྲངས་ལ་མེན་པ་གང་ཟག་རྫས་ཡོད་ཀྱི་བདག་ ཡོད་ཁན་ནི་ཚུལ་ལ་ཁས་ལེན་ཅོ་ཁན་ཡང་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཚང་མའང་ཡོད་པ་མ་ཚད་པའི་ཉན་ཐོས་པའི་སྡེ་པ་ཨིན་ནོག། དེ་ནང་ནེ་ཡང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གྲལ་ལ་ཆུད་དེ་ཡོད་ཁན་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་དེ་བོ་དམིགས་བསལ་ལི་ཚུལ་ལ་ཞུ་ཅེས་ཨིན་ཞུ་ལེ།